25 шықәса аԥсуа сценаҿы, иуадаҩызма, мамзаргьы имариазма, арҭ ашықәсқәа актриса илызцәырҵуа ахәыцрақәа ирыцкуп урҭ ирыдҳәалоу агәалашәарақәа. Абра санааи, Азиз Агрба данызба сыӡцон, сицәыԥхашьон, иахьеиԥш исгәалашәоит, убас сеиҳәеит: "Дад, быԥхамшьакәа, бара ишеилыбкаауа, бара бцәанырра ишалоу еиԥш", иҳәеит, абас бцәажәа ҳәа сеиҳәеит, гәык-ԥсыкала, еиҳабык иеиԥш. Ашьҭахьгьы нас маӡала иныҵакны уҳәан-сҳәанла исаҳаит. Уи сара сзыҳәан разҟуп, уи сара сзыҳәан ҳамҭоуп. Классическая актриса пришла в театр ҳәа абас иҳәеит ҳәа сарҳәеит. Атеатр сара аԥсуа кәашароума, ари сцәаҩала сара исзааигәан, иагьа уҽуҟьаргьы, сара иеилыскааз акоуп, иагьа уҽуҟьаргьы, анахьоума, арахьоума, уара иахьуҭыԥу уаанагоит. Убасоуп сшызнеиуа сара ари азҵаара. Машәыршақә иҟалаз акы акәны дахәаԥшуеит Изольда ари азанааҭ ахь лааира. Аха гәылагьы ибзиаӡаны илдыруеит, даҽа ԥсҭазааракгьы лхахьы ишылзаамго. Ари сара санхәыҷыз аахыс сеилаҳәан ҳәа басҳәар бызжьеит, Фаина, избанзар ари машәыршақә иҟалаз хҭысуп ҳәоуп еснагь сара сшалацәажәо. Избанзар аус зуан, статуправление ҳәа иҟан, убра аус зуан. Убраантәи Минскҟа аҵарахьы сыршьҭоит ҳәа ҳдокументқәа зегьы рмазеинагьы ишьҭан. Нас ҳазегьы ақыҭа иалҵыз ҳауп, ахәаша, асабша, амҽыш ҳаҩнқәа рахь ҳамгьежьозеи? Аҩны санҩеи, аҽныгьы саламҳәаӡеит, адырҩаҽныгьы саламҳәаӡеит, абри амҽыша аҽны сгьежьраны саныҟаз аламҭала азыҳәан сан ус лҳәеит: "Бара абра Рома дыҟан," лҳәеит, "атеатр аҿы ирыдыркылоит. Ари сара дахьынӡаздыруа акәашара, ашәаҳәара бзиа избо ӡӷабуп, лыҽԥылшәар сҭахын," ҳәа абас Рома иҳәан, аха рацәак хырҩа асымҭаӡеит ҳәа салҳәеит. Сқәыԥшымзи, сгәааит, ишԥыкәу, ишсабымҳәаз, сҳәеит. Амҽыша ахәылбыҽхан Аҟәаҟа сааит, ашәахьа шьыжьы абра атеатраҿы сааит. Сара атеатраҿы издыруаз Алиоша Ермолови Рома Сабуеи ракәын, уаҳа аӡәгьы дсыздырӡомызт. Агьыс ишԥасзымдыруаз, актиорцәа здыруан, аха дареи сареи ус ҳаицәажәо, дара срыдгыло, егьи уи сыԥхашьон, усҟан ҳахәыҷқәан, аԥхашьарагьы захьӡу ҳаламыз, исылшаӡомызт ус еиԥш иҟоу. Убри аҟынтәи сааит, Рома сиазҵаан, Рома даадәылҵын, саниба дгәырӷьеит. Уа абасниа иаԥхьатәын, уа ажәеинраала иаԥхьатәын, уа ашәа шуҳәо, ушыкәашо хтуркны иҟан. Нас исылшеит убри ацәцара. Убри ашьҭахь нас Қарҭҟа ҳцаны, нас екзаменқәа ҳҭиир акәын. 1985-тәи ашықәс азы Изольда Арухаа дназлаз аҿарацәа рҵара хыркәшан ихынҳәит Аԥсныҟа. Лара иахьа аԥхарра аҵаны илгәалашәоит усҟан аиҳабацәа ирзаԥырҵаз аҭагылазаашьа. Иахьагьы игәхьаалгоит атеатр ахатәрақәеи дареи ирыбжьаз аилибакаара, апату еиқәҵара. Ԥшьышықәса ҵара ҳҵон Қарҭ, ахәбатәи ашықәс азыҳәан адипломтә усура ҳаманы абра ҳааит, абра, аха ара аԥсуа театр аҿы акәӡамызт ҳахьықәгылаз, ТЮЗ аҿы акәын ҳахьықәгылаз. Лимитла ишьҭыз ҳакәын, аха избан сыздыруам, усҟан нас ус иҟалеит. Актриса зааӡатәи лысценатә хаҿсахьақәа даҽакы иеиԥшым, урҭ лыԥсҭазаараҿы иҷыдоу аҭыԥ ааныркылоит. Усҟан атеатртә ҟазара ашҟа зхы зырхаз абаҩхатәра злаз актриса арежиссиор илыдигалоз ароль ныҳәак еиԥш илыдылкылон. Сара исыдыргалеит Кьоџьа аҭыӡшәа. Иахьа уажәраанӡагьы цәгьала бзиа избоит ари аспектакль. Гәыкала дара актиорцәагьы, нас ҳара иҳаиҳабацәаз актиорцәа иаламзи? Убас иаҳҭахны аус аҳуан, иаҳзыҟамҵар ҳәа ҳшәон, иҟаҳамҵашаз ҟаҳҵон. Цәгьалаҵәҟьа гәык-ԥсыкала сазыҟоуп сара аспектакль абри, Кьоџьа аҭыӡшәа, избанзар раԥхьаӡатәи аусумҭа иуҭахы-иуҭахым угәаҿы иаҳа ԥхаррак аанажьуан. Азрительцәагьы ибзианы ирыдыркылеит, сара иахьынӡаздыруа. Ара мацара акәӡам, уи Дортмундгьы иаҳгахьан, Швеицариа иҳаманы ҳцеит. Исгәалашәоит, перевод ҟасҵоит ҳәа иҳацыз, аиҭагаҩы иҳацыз, уи баша нас иара асиужет далацәажәеит ауп. Ус аиҭагара ыҟаӡамызт, аха убас ирыдыркылт ибзианы убри аспектакль, убра ауаа ҵәыуон. Иззеилымкаауа, абызшәа ззеилымкаауа ауаа ҵәыуон. Урҭ ашықәсқәа актриса лырҿиаратә ԥсҭазаараҿы зегь реиҳа аинтерес зҵаз аамҭан. Уи агәырӷьареи алахьеиқәҵареи, атрагедиа, адрама, абзиабара иахылҿиаауа ацәанырра уҳәа иахьеилагӡоу ахаҿсахьа аԥҵара еснагь лҽазылшәоит. Апиеса ааганы ҳлатәаны аԥхьара ҳанналаго инаркны, уара ухатәы хәаԥшышьа уоуп. Уи нас уара иуҭаху мацарагьы иуӡом, арежиссиор иудигало, уара уи ушазхәыцуа, ушазнеиуа, ари зегьы еилаӡҩаны иҟало усуп. Избанзар ара аӡәы ихала акгьы илшаӡом, ара аколлектив еилагылоуп, ара ауаа рацәа аус еицыруеит. Ароль урымҭеи, абри зцәа зтәым аԥҳәыс леиԥш есыҽны акы ацуҵо. Уԥшра усахьа узымԥсахыргьы, ҩнуҵҟала цәаҩала хәыҷык уҽуԥсахроуп, уҽазааигәоутәроуп амни иурҭаз ароль. Убри ашҟа есыҽны аҩны уҟоума, адәахьы уҟоума, убри узхәыцроуп. Иара уатәнатәоит, маҷ-маҷ иара уатәнатәоит, нас иара аҿы уаанаго. Ари уазхәыцроуп, ари иара ахатәы биографиа уҭароуп. Шаҟа шықәса лхыҵуа, дахьынхо, дызҿу, илҩызада, илԥызада, дыздгылада, дышԥацәажәо, лныҟәашьа шԥаҟоу, лхымҩаԥгашьа шԥаҟоу, абри зегьы еилаӡҩаны иҟоуҵаз, иуԥаз ауп ароль иалҵуа. Актиор зхы иақәиҭым, ихьыԥшу уаҩуп. Актиор арежиссиор иажәа еснагь даԥыҩло далагар, аспектакльгьы изыҟалаӡом. Арҭ ажәақәа рышьҭахь Изольда лгәалашәара ҳацеиҩылшеит акинорежиссиор Виачеслав Аблотиа аԥсуа фильм анапыхьарџьаҿы илыдигалаз ароль иадҳәало аҭоурых. Славик Аблотиа цәгьала дсыцхрааит, раԥхьаӡатәи сусумҭа, Колчерукий ҳәа иҟоу анапыхьараџь Фазиль Искандер итәы иалхны иҟаиҵаз афильмоуп. Гәыгәыца! Гәыгәыца! Бабаҟоу бара, иҟалеи, Гәыгәыца? Бара, иҟалеи? Бани баби абаҟоу, Гәыгәыца? Зегьы иахьыҟоу иҟами? НКВД иаауеит. Иуҭахи бара ара? Апатреҭқәа иӡыз абра иҟоуп ҳәа ишалацәажәоз саҳаит. Ааи. Рыцҟа бимдазар ахы шәсыԥшаауеит. Сыцәымӷаӡаӡеит ҳаиҵаҵара. Бааи, бҳалаган анышә иаҳҭап. Беилагама абри иахьцо? Иаҳбылып! Бхы еилагаӡеит бара. Анахь иҩнагал ибҭаху азуа. Сара сцеит адәахьы, балга. Ҵкык сшәырҵан исгәамԥхеит. Хәыҷык отступление, хәыҷык ҟасҵар ҟамло? Ҵкык сшәырҵан исгәамԥхеит сара, қьафын ҵкык сыман, убри сышәҵаны снеины стәеит, нас абри ачамгәыр лырҳәошәа абри убра иҟоуп хҭыск. Иҭырхит. Абни иҭырхаанӡа Славикгьы изгәамҭаӡеит. Иҭыхны ианалга ашьҭахь, акадрқәа данрыхәаԥш, дыҳәҳәеит. Ари дыԥшӡаӡара дыртәаны илшәышәҵа закәи иҳәан, чышьт. Сара сгәааит. Атеатральный институт ҳалганы ҳааит, аусура ҳалагеит, ҳқәыԥшқәамзи, усҟакҵәҟьа сдырдамыӷыр сҭахӡамызт. Аха аглицерин ҳҿадыртатон, абри излауала иаҳа ақыҭа ӡӷаб лсахьа аухәарц азыҳәаны ҽакалашәа ҳҟарҵон, ма улаӷырӡ ааушәа, ма ари, абри зынӡак сара истәӡамызт усҟан, усҟан исҭахын, сыԥшӡазар сҭахын. Уара, даҽа шоколад уаҳа ирзышьҭыхӡом, смашьына бааԥс еимыҩрот! Бара, Сали, маӡаныҟәгаҩыс аусҳәарҭахь быргоит рҳәеит, зынӡа сагьахашҭ. Ҳаи, џьыбышьҭ! Бара уаха атеатр аауеит, бнеиуама? Бара сцар сҭахуп, сҭаацәа соурыжьыр. Бара акаҵкәыр аарҿиа абхәа заҵәык бшәыбҵома? Ммо, чыдыжьы аарҿиа. Абааԥс, ҳгәы ааԥнаҵәеит, наҟ ҳалгандаз. Гәыгәыца! Уажәы бсызҵаауазар, иахьа аԥшӡара сашьҭаӡам сара, усгьы исыԥхьаӡоит, асцена иқәу аӡӷаб дыԥҳәысума, дыӡӷабума, аԥшӡара иашьҭалаз лроль ишақәнаго илзынагӡаӡом. Уи уазымхәыцроуп, аха убри амомент азыҳәан исҭахын, сыԥшӡазар сҭахын. Ус иҟасҵоит зегьы, абас уажәшьҭа ицқьаӡа иҟоуп. Аиеи, сыхазына. Анахь иргыл. Изольда лыԥсҭазаараҿы имаҷмызт акиноҿы илыдыргалоз арольқәа. Ефрем Назаров ифильм «Украду у всего мира» убрагьы, убри асъёмочная группа зегьы даараӡа ибзианы иаҳзыҟан ҭаацәашәала. Атеатр аҿы аусура атәы уҳәозар, егьырҭ азанааҭқәа иахьреиԥшым, уи хықәкыла иазыԥҵәо аамҭа ыҟаӡам. Аҩнгьы адәынгьы актиор ироль даназымхәыцуа ыҟаӡам. Хымԥада, уи уаҭҟәоит, уагәыланахалоит. «Иулиа Цезар» Шекспир иҩымҭа убри иқәҳаргылаз Порциа. Даараӡа бзиа избон убри ароль, аха сара хықәкыла, сара амц сызҳәаӡом, хықәкыла сахьахәаԥшуа, иҵегь иаҳа игәылган иҟаҵазар бзиан ҳәа убас сахәаԥшуан. Са иахьынӡасҭахыз исызнамгаӡеит. Кьоџьа арҭ ацәаҿы Лучета даараӡа бзиа избон, иара уажәыгьы бзиа избоит, избанзар убри иаман гызмалрак. Абри асцена ҳаннықәлалакгьы, ари италианцәа иртәымзи, уи хәыҷык цәаҩала ҳара аԥсуаа иаҳзааигәоуп. Насгьы иара ақәыргылаҩ ҳара иаҳтәтәны ауп ишыҟаиҵаз. Убас уаланагалон, иумбаӡакәа уаман ицон. Абри знызаҵәык, знызаҵәык алагара уадаҩуп. Ианакәызаалак нас уи, сара даҽаӡәы изыҳәан исызҳәом, сара схазы мацара исҳәоит, еснагь ԥышәароуп аспектакль ахәмарра. Аха убригьы убас иҟоуп, знык актәи асцена уҽанауҭалакгьы, нас иара ашьшьыҳәа уаман ицоит, нас азрительгьы иаҳа дузааигәахоит, уаргьы иаҳа уизааигәахоит, абри алагара даараӡа иуадаҩуп са сзы ианакәызаалакгьы, еснагь аԥышәа сҭиуашәа, абас, ами, акулиса ухьгыло, ушьапы нҵасо убап, унапы нҵасо убап, аха убри уара иутәутәроуп, уара унапаҿы ухы ҟажаны. Асцена знык уанықәла, нас иара уаман ицоит. Аԥсуа актриса лзы имариамзар ҟалап аҭаацәареи асценеи реилагӡара, аха уи лара уамак илнырыртә иҟамлеит, избанзар Изольда лыԥсҭазаара зыцеиҩылшаз лыԥшәма Рауль Ақаҩба лара леиԥш аԥсуа театр дактиоруп. Сара уи аганахьала исықәҿиеит, исықәҿиеит ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар сара сыԥшәмагьы, саргьы аҵара ицаҳҵон. Ҳаҩыџьагь ҳаицалган ҳааны аусура ҳалагеит атеатр аҿы. Уи аганахьала уадаҩра сымаӡамызт, избанзар иаҳҳәоз акын, ҳазлацәажәоз акын, агастроль ҳцома ҳаицын, аҩны ҳаҟоума ҳаицын, аԥсуа театраҿ ҳаҟоума ҳаицын. Уи аганахьала проблема сымаӡамызт сара. Насгьы ахәыҷира убригьы ҳаицхыраауан. Аӡәы дҳацхрааны акәымкәа, асадик ахь даҳгон, убри иалагӡаны аусураҿ ҳааны аус уны, нас агәылацәа бзиақәа сыман, даараӡа агәылацәа бзиақәа сыман, Аспектакль ахь санаауа, схәыҷы дара дырбон. Абри атеатр аганахьала, зынӡак сҭаҳцәа рганахь, сыԥшәма иганахьалоума, зынӡак уадаҩра зынӡак иацӡамызт. Амала, акызаҵәык, нас актиор иԥсҭазаара убас иҟоуп, ацәгьа ыҟоуп, абзиа ыҟоуп, џьа дымнеир ҟалом, џьа дмааир ҟалом, ҳанырзеилымкаауа аамҭақәа аныҟало ыҟоуп, избанзар аԥсра ыҟоуп, абзара ыҟоуп. Инуқәнаго унеироуп, уааироуп, аха уаха аспектакль умазар, иахьа арепетициа умазар, жәларык узԥшуп, арҭ зегьы лкажьны уқәлан џьаргьы узцаӡом. Ҳанзымнеиуагьы нас раԥхьа инҳазгәаақәозгьы ыҟан, аха уажәшьҭа хәыҷы-ҷыла ҳаилыркаауа иалагеит. Аҩыџьагьы рыԥсҭазаара зегьы аҟазара иазыркит. Арҭ аҭаацәара рыҩны зегьы аҳауа ҟазарыла ишҭәызгьы, рԥазаҵә Ахра рышьҭра дықәымлеит, иалихит даҽа занааҭк. Иара иҭаххаӡаргьы, ҳа иҳамур ҟаларын. Сара атеатр иара абзиарақәа иацу анаҩсгьы, ари финансла уеиқәнаршәаӡом. Амзи амзи рыбжьара ҟәрышьқәак уоут, убригьы ухьӡаӡом. Ҳара абизнес ҳнапы алакӡам. Агьи азыҳәан, абри азыҳәаны сара исҭахымхеит ҳара ҳус иациҵарц. Изольда ишылҳәо ала, издыруада, лыԥшәмеи лареи рзанааҭ иациҵап рмаҭа хәыҷы. Асцена зыԥсҭазаароу артист иҟаиҵо зегьы зызку, ҳәарада, ахәаԥшҩы иоуп. Уи ибзиаӡаны иныруеит актиор идигало ахаҿсахьа иацу агәалаҟазаара, ахәаԥшҩи актиори реизыҟазаашьа еснагь иҷыдоуп, урҭ рыҩныҵҟалатәи реимадара. Гәык-ԥсыкала ужәлар рымаҵ умуеи? Ҳажәлар рзоуп ари зегь зыҟаҳҵо. Ари қьафшақә асцена ҳнықәс-аақәсуа иҟаҳҵо усӡам. Иҵегьы иаҳа адгылара амазар бзиан. Амала, акызаҵәык, нас аԥсуа театр аҟынтәи ахәаԥшҩы иааиуа, аҿар иааиуа, абызшәа раҳар, ари иааӡагоуп. Ари шоуӡам, ари иааӡагоуп, ари ауаҩы акы инарҵозар ҳәоуп уара иҟоуҵо зыҟоуҵо. Ус ами? Избанзар иарбан спектакльзаалакгьы ианыԥшуеит аԥсуа хаҿра, аԥсуа қьабзқәа. Уи хабалаагьы спектакльқәа рҿы иҟамзаргьы, иагьа-иагьа, иаҳҳәап, аклассика, аклассикцәа рҟынтәи иааганы иқәургыларгьы, зегь акоуп, аԥсуа цәаҩа ахамлар ҟалаӡом. Абри нас ааӡагоуп. Абри иаҳа еилкаарала иазнеилар сҭахуп сара, аҟазацәа роума, баша ахәаԥшцәа роума. Иҟоуп нас иуқәҿио ақәыргыламҭақәа, иҟоуп рацәак усҟатәи, Нас иара ишыҟоу бымбои, ари арежиссиор иқәзыргыло, иара дшахәаԥшуа ибеиара, нас актиорцәагьы зегьы ҳаиԥшӡам. Дыҟоуп иаҳа гәыла, гәаӷьыла, иаҳа ԥшрала, ҭеиҭԥшла изго, гәыла изго, уи ҳазегьы нас ҳшеиԥшым, цәаҩала ҳшеиԥшым еиԥш, ҩнуҵҟалагьы ҳаиԥшӡам ҳазегьы. Аха актиорцәа бзиақәа, арежиссиор бзиеи русура анеибырҭалакгьы, хымԥада, ари алҵшәа бзиахоит. Заҟа хаҿсахьа, заҟа ԥсҭазаара еиуеиԥшым асценақәа рҿы зегь реиҳа ҵакы змоу акы акәны иҟоуп актиор изы. Уи еснагь игәы хыҭ-хыҭуа дыззыԥшу, изгәакьоу, згәаанагарагьы хадоу, актриса абаагәара илзаҩызоу аԥсуа театр ашҟа инеиуа ахәаԥшцәа роуп. Абри аинтерес ӷәӷәа аҵоуп, избанзар раԥхьаӡа уаннадгылалакгьы, хәыҷык иуцәыуадаҩушәа убаргьы, убри уара иутәутәроуп, уара уҿы иааугароуп. Ари еиҳау еиӷьу абаҟоу? Амала знык аԥсуа театр аума, иара атеатрқәа зегь роума, знык ушьапы неихугаа асцена агьама анук, нас аус цәгьоуп. Ара аԥырҵра даараӡа иуадаҩуп.